Че, эргим Нина Даш-ооловна, чыылган чон, бөгүн ам борта чүве чугаалаар болза, ол чүгле өөрүнчүг-дүр. Ынчаарга куш уялыг, кижи чурттуг, уктуг-дөстүг дээр болгай. Ынча дээр болза, Нина Даш-ооловна-биле бис чаңгыс уктуг-дөстүг мындыг улус болгай бис. Өвүрнүң ам Дус-Даг, тыва чогаалдың кавайы деп анаа эвес адап турар. Мында ындыг төрел бөлүк бар чүве. Сөөлгү үеде бис ону Одесүрүңнүң кезээ дээр бис. Чүге дээрге бистиң бир ындыг аттыг Донгак Одесүрүң деп улуг өгбевис турган. Ооң база ажы-төлү шуут эңдерик кижи, 15-даа чүве дээр боор. Оларның ам эң улуу Донгак Хазаң болза, Тыва радионуң баштайгы директору чораан, ол кижи аныяанда чок болган. Москвага КУТВ деп чүве дооскан, а эң бичиизи Табиаты болза, бо Нина Даш-ооловнаны ёзулуг дем ол кырган-ачазы борта бир хардан школага чедирип, өстүрүп каан кырган-ачазы чүве-дир ийин. База харын ам колдуунда бодаарымга, ол өгге өскен болгаштың, эгезинде харын ам ол кырган-ачазын ача деп чораан боор деп, ынчаар билир мен. Мээң база салым-чолум шак ындыг болган кижи мен. Ынчап кээрге ам Табиаты дээрге база онзагай кижилерниң бирээзи болбас ийик бе? Шолазы безин Коомдук дээр чогай. Ол ам чүге ындыг болчук, орта эки сагынмайн-дыр мен. Ынчаарга ам Табиатының улуг уруу Уникайның улуг уруу Нина Даш-ооловна бо. Ынчангаш ам ол төрел бөлүкте черле харын ам чогаалчылар хөй чүве ийин але. Эң билдингири Донгак Бегзи Одесүрүңович, ооң соонда Владимир Серен-оол Седипович дээш ам, ам ол төрел бөлүкте бичии өрү үне бээр болза, оон-даа төрелдерин көөр болза, Степан Агбанович Сарыг-оол, Түлүш Тадар-оолович Кызыл-оол, Эдуард Люндупович Донгак дээш ам өске-даа улуг чогаалчылар дөгере бо төрелдери болуп турар ындыг кижи-дир. Черле харын ам ол чогаалчы боорун салым база чаяан чаяап каан бооп база чадавас. Чогум анаа бо угбамны харын ам бичиимде көөрге, честем-биле ынчан ол чаа Торгалыгга чедип келгенде, ынчан ам эмчилер болгай ийин. Эмчилеп турарлар. Кончуг аныяк өг-бүле. Ооң соонда харын ам ол Дус-Дагдан чоруткаштың, Хайыраканда чурттап турар сураа үнүп турар. Оон дыңнаар, харын ам чүгле эмчи эвес, сарыг шажын база нептередип чоруур ындыг улус апарган, чогаал, шүлүктери-даа база үнүп эгелээн. Харын ам анаа ынчан-дыр ам, бөгүн ам чогаалының дугайында хөй чүве-даа чугаалавайн, билдингир, ол ам ол бодунуң чогаалчы адын шынап-ла бадыткап чоруур кижи-дир. Шүлүкчү, драматург, проза чогаалдары база бар. Очулганы база кылып чоруур ындыг кижи. Ынчаарга ам «Өшпээн ынакшыл» деп шиизи бар болгай. Сөөлгү үеде бо Тыва театрга кончуг хөй катап үнген, алдаржып турар шиилерниң бирээзи. Ол база анаа эвес төөгүлүг. Бодунуң-на улуг өгбе даайы Донгак Бегзиге тураскаадып бижээн. Ооң дем ол «Өңнүктер дугайында тоожу» деп чогаалын үндезин кылып алгаштың, Бегзиниң ол амыдыралын бодап оргаш, бижээн шак ындыг шии болгай. Кончуг чедиишкинниг болган. Ынчап кээрге ам Нина Даш-ооловнаның адын ам дуу ол Ак-Чыраада библиотекага база тывыскан. Чүге дээрге ол чаңгыс чер чурттуглары бо чогаалчының ол херээн билир, аңаа ынак болгаш, ындыг болган боор деп бодаар мен. Боду кончуг идепкейлиг кижи, Нина Даш-ооловна черле бүгү тала-биле идепкейлиг. Кылып турар чүүлдери янзы-бүрү. Кончуг дузааргак, эки сеткилдиг. Черле кайы-бир кижиге дузалаар дээн болза, ону албан эчизинге киир дузалаар. Дузалап чоруур кижилери шуут кайы хөй болду ийин. Мен-даа база бодумнуң үемде база дузазын ап чордум чүве дээр боор. Ынчангаш черле угбазынга ам өөрүп четтиргеним бөгүн база катап илередир апаар ындыг чүве-дир. Ынчангаш ам 70 хар дээрге база харын ам шыырак-тыр ийин. Ынчалза-даа ам көрүп турарымга, ажырбас, кончуг эки байдалда чедип турар кижи-дир, боду кадык-чаагай-дыр, чогаадыкчы энергия ам-даа бар-дыр. Чонда ам-даа алдар-ады диңмиреп турар-дыр, оон артык боор, харын ам кончуг эки-дир. Честем турган болза, харын ам моон-даа эки боор, ынчалза-даа амыдыралда ам дески чүве база турбас. Ынчангаш ам моон-даа соңгаар ам эки чогаадыкчы хөөннүг чурттап, чонунга, чуртунга ам-даа эки чүүлдерни хөйнү кылырын, чогаадыкчы чаа-чаа чедиишкиннерни, кадык-чаагай боорун-на күзеп турар ындыг кижи-дир мен. Ынчангаш ам мында бичии хүндүлел бижик бар чүве, номчуп берейн, ону база тутсуптайн. Бо Чогаалчылар эвилелиниң 80 чыл оюн уткуштур ындыг бижик-тир ийин.